তই আহি গ'লি কেলা। তো বন্ধুসকল, আজি আকৌ মই ৰিপ্লাই দিবলৈ আহি গ'লো কেলা। কি কৰিম, যিমান কেলা বেয়া কথাবিলাক নকং নকং বুলি ভাবোঁ, কিন্তু এনেকা মক্কেলবিলাক আহি গ'লে কিন্তু মই ৰখিব নোৱাৰিম ন বন্ধুসকল, কি কৰিম? তো বন্ধুসকল, আজি মই এইটো মক্কেলটোক কেলা ৰিপ্লাই দিবলৈ আহি গ'লো কেলা। তো বন্ধুসকল, এই মক্কেলটোৰ কথানো মই কি ক'ম আপোনালোকক? মক্কেলটো ভিউজ পাবৰ কাৰণে কেলা আমাৰ মিচিঙৰ বা অসমীয়াৰ কেলা ডাঙৰ ডাঙৰ ইউটিউবাৰবিলাকক টাৰ্গেট কৰে আৰু সিহঁতক কেলা ৰিপ্লাই দি থাকে অৰ্থবৰ্থ নথকাকে কেলা। তো ইয়াৰ কাৰণে বন্ধুসকল, সিও মই বেছি ডাঙৰ ইউটিউবাৰ নহয়, কিন্তু মোকো আজি ৰিপ্লাই দিবলৈ সি আহি গ'ল। তো বন্ধুসকল, আমিও তাক আজি অকণমান ধুলাই দিওঁ, নহয় নেকি বন্ধুসকল? তো বন্ধুসকল, যোনে যোনে মোৰ ভিডিঅ'বিলাক চাই আছে, আপোনালোকক একটা কথা কৈ দিওঁ যে আজি আকৌ কেলা মই বেয়া বেয়া কথাবিলাক ইউজ কৰিবলৈ আহি গ'লো। কি কৰিম বন্ধুসকল, এনেকা কথাবিলাক মোক ৰিপ্লাই দি আহিছে নহয়, ইয়াৰ কাৰণে কেলা আজি আকৌ সিহঁতক কেলা বজাবলৈ আহি গ'লো। তো বেয়া নাপাবি, আপোনালোকক মই ৱাদা কৰিছিলো যে মই বেয়া কথাবিলাক ইউজ নকৰো বুলি, কিন্তু আজি আকৌ ইউজ কৰিবলৈ আহি গ'লো কেলা। Tani sé jíma:da kela kela nama démo. ঐ টকলা বুঢ়া কেলা, কেলা ক'বলৈ কেলা টাইম নালাগে আৰু কেলা ক'বলৈ সময়ো নালাগে, কেলা ক'বলৈ বয়সো নালাগে আৰু কেলা কেঁচা পেচা এইবিলাক তই মোক বকি নাথাকিবি কেলা। কেলা ক'বলৈ একো বয়স নালাগে, একো কেলা লাউৰা নালাগে। Guys, nolu siné ajjou mengkal kangkitok, mane ngoluk Mising song mane bottan singer kídí:dém mane pokotia singer émna mane auda auda mane dobai subam du:né. মক্কেল, তোমাক মই কৈ দিওঁ যে মই ডাঙৰ ডাঙৰ ছিংগাৰবিলাকক কেলা এনেকা গিৰাবলৈ খোজা নাই। বাছ, সিহঁতক মই দেখাই দিছো যে সিহঁতে কেনেকা কেলা কপি কৰি গান গায়। তো বন্ধুসকল, সেইটোহে বুলি তই ইয়াত কেলা লাউৰা পাউৰা কেলা বকি নাথাকিবি। Aro kasa goru sé je guté mane ngoluk Mising song mane top singer kídí:dém mane biros bila létak. What? Bro, what are you talking about, man? হে, কেলা মিচিঙৰ টপ ছিংগাৰ, আজি লণ্ডি মেৰা। কেলা তোক নাজানিলে মই কৈ দিছো কেলা, গান চুৰ কৰাবিলাকক, ফকতীয়াকে গান গোৱাবিলাকক কেলা টপ ছিংগাৰ বুলি নকয়। তই কেলা জন পেগু আৰু কেলা মিণ্টু দলে ক'ত টপ ছিংগাৰত ঢালি দিলি বে কেলা? কেলা তই কচোন, সেইটো দুজন ফকতীয়া ছিংগাৰটো কি ভাল গাননো গাইছে কেলা? লোকৰ পৰা চুৰ কৰি কিনিহে গান গাইছে কেলা। Are guys, nolu kindu pé. Sé simana tani dé tínggel okon nali lugi. Oi, 12 moina lo írsuma du:né ta:to, no kela ho ulta pulta boki gol gaya to je ngo okkom si tíma:to agomém luda kela, nokkémpé apong tínggel ngo agomém luma kela, ganja tínggel agomém luma. এই, বলিয়া নেকি? ন মিণ্টু দলেৰ এইটো নহয়, গম পাইছা? Oi, apong tí:nam légangé 1 kg ambin koné ta:to, no kela ngom pokotia singer kídí:do tulona nokoriba. Médak késé agom kídísém ludopé Assam Boy bí 2 quarter ko apongém bitang lukika. এই কুত্তা হৈ আহিছো তো ন, ডালিমী কুলি বাই ém panam dé. 1 bosor olop írsumap du:né ta:to, amal Dalimi Kulimé okkom pain ngong na ngai ém supain bai émmané. Assam Boy ké system tínggel sé ta:to kela luba do du:ma:lang, ulta pulta boki batsu du:ma:lang kela laura. এ বুৰ্বক, তইনো কি জানিবি কেলা চুকৰ ভেকুলী? কেলা তুমি মোক চুকৰ ভেকুলী কোৱাৰ আগত তুমি কেলা নিজৰ কুঁৱাৰ পৰা বাহিৰত ওলাই ল। তইনো কি জানিবি? No je kela ludu malang ngoluk Mising song mane no si Mising omang ibu malang. Émpigé:la ngoluk Mising song mane top singer mane botténé tani kídí:dém no opoman bidung. He goru. আকৌ টপ ছিংগাৰ কেলা। মই কৈছো ন, সিহঁতে ফকতীয়া ছিংগাৰে হয়, টপ লিষ্টত সিহঁতক নুসুমাবি কেলা। প্ৰভাকৰক সুমাব পাৰি, কিন্তু সেইটো দুজনটোক টপ লিষ্টত নভৰাবি কেলা। বন্ধুসকল, আপোনালোকে কওক কেলা, জন পেগু আৰু মিণ্টু দলে কেলা ক'ত কেলা টপ ছিংগাৰ লিষ্টত কেলা ভৰাই দিছে সি কেলা? কোনটো গানটো ভালকে গাইছে এইটো মোক কোৱা আগতে। মই কৈছো নহয়, কোনটো গানটো ভালকে গাইছে কেলা? সিহঁতক কেলা টপ লিষ্টত কেলা লগাই আছে যে কেলা লাউৰাটো কেলা। Nokkéram just dui tinjon ongko kara eren sing ok kinda. কেলা মোৰ ভিডিঅ' দুজনে চাওক বা তিনিজনে চাওক, কিন্তু যোনে যোনে ৰোষ্ট বুজি পাইছে, সিহঁতক মই ৰোষ্ট কৰিছো বুলি জানে কেলা। সিহঁতে জানে যে মই সিহঁতক কিহৰ কাৰণে ৰোষ্ট কৰিছিলো কেলা। তোৰ নিচিনা নহয় কেলা, ইয়াত লাউৰা কেলা আল বাল বকিবলৈ ৰিপ্লাই দিবলৈ আহি গ'লি kela. Kintu holeo mane al tani mane kintu noporoccho. Mane ajjo:ko agborai depen. বুৰ্বক, সিহঁতে ফাৰ্ষ্টত কেলা কপি কৰি গানবিলাক গাইছে, নেক্সট টাইম কপি কৰি গান নাগাওক বুলি এইটো কেলা ৰোষ্ট কৰিছো ন কেলা। তই বুজি পোৱা নাই বুৰ্বক কেলা, 7লৈকে পঢ়া নাই চাগে ন তই কেলা লাউৰা। যদি তুমি ভালকে পঢ়া-শুনা কৰিলাহেঁতেন, তেনেহ'লে মোৰ ৰোষ্ট ভিডিঅ'বিলাক তুমি বুজিলেহেঁতেন, কিন্তু নাই কেলা, ক্লাছ 7লৈকে পঢ়ি কিনি কেলা আল বাল বকিবলৈ আহি গ'লি লাউৰা। তোক মই কাশ্মীৰত বিক্ৰী কৰি আহ। 1 বছৰ অলপ উৰ্চুমাক ধুনে তাত মই ৱেইট কৰি আছিলো কেলা, ক'ত গৈছিলা তুমি কেলা লাওৰা? তোকে মই ৱেইট কৰি আছিলো, ক'ত গ'ল বুলি ভাবি আছো কেলা। আকৌ মাল কাৰ কিনি আহি গ'লি নেকি কেলা? কিমান এতিয়া খোৱালে কেলা, দুই কোৱাৰ্টাৰ নে তিনি কোৱাৰ্টাৰ লাওৰা? Aro ta:to kongong Kashmirto no kapé gíyén? Ta:to ngom Kashmirto kola gímang. Odo no tini quarter lo kopak sunam zindegi dém Assam Boy kolok ké rela supo:toka, odok ngom kopanam dém no mélang. কাশ্মীৰত নি মই বিক্ৰী কৰি আহিম। তাতো মোৰ বডিটো ইমান ভাল লাগিছে নেকি? আপোনালোকে মোক বিকিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে যে কেলা কাশ্মীৰত? কেলা কাশ্মীৰত বিকিনো কি লাভ পাবে কেলা? আমেৰিকা লণ্ডনত লৈ যাবি অকমান। চাব পামেই। মিচিঙক মানে botté tani কিন্তু মানে দবাই কেলা বুজি ছাকচেছ হ'ম না মই। ঐ ক্লাছ 7ত 10 বাৰ ফেইল হোৱা ল'ৰা কেলা, তোক মই আকৌ একবাৰ বুজাইছো, সিহঁতক মই দবাবলৈ খোজা নাই কেলা। সিহঁতক জাষ্ট মই ৰ'ষ্ট কৰিছো আৰু সিহঁতৰ গানবিলাকক কেলা লোকক মই জনাইছো কেলা। তই বুজি পোৱা নাই নেকি লাওৰা? মানে কোনটো স্কুলত তই কেলা পঢ়িছিলি অ' কেলা, ইমানো নাজানিলে কেলা? Accha, kam ba sudang. Hiki hiki hiki. Aro ta:to no lenbo do sudu malang, ta:to no aro ekbarko lenyé pé mílo kela 1 nomborpé ursupo:lang, nampon asinko abluksupo:lang, shampoo kokki aiyo:pé sabon kokki nodbínsula ursupo:lang, odokké pé videoso aro ekbarko no lenten langku. Are yaar, mane okkom lai luyéban mane. Se:ko isém reply kula check an, Mintu kaibí. Mintu kaibí. Class 7 do 10 barko failné ko:a. Mintu kaibí ngom replyné dé. Burbok, mokkel. Nok agom dém airupé tatpa:dung. Nolukké phokote singer. Oh, sorry. Nolukké mabomsunam top listot pora singer Mintu Doley kaibí édém ngom reply ka. হি বোলে কেলা গান চুৰ নকৰে, কিন্তু মই সিহঁতক দেখাই দিছো। Het, nom aiyo:pé lubiduna, no Mising omma:ng mílo Misingpé roast moto, kindan bong? Class 7 do 10 barko failné ko:a, no ngok Assamese medium kídí dém tatkinma:né émpila:du Assamesepé agom ludagna. আৰু কোনটো সংবিধানত লিখা আছে বে কেলা, মিচিং মানুহ হয় কেলা মিচিং কথা ক'ব লাগে, অসমীয়া হ'লে অসমীয়া কথা ক'ব লাগে, কেলা হিন্দী হ'লে হিন্দী কথা ক'ব লাগে বুলি কেলা ক'তবা কিতাপত না ক'তবা সংবিধানত লিখা আছে নেকি ন? Mane just entertainmentpé bílang. Nolukké karampé videoém ketio banaima, kindan bong? Oh sir, émílo kapé video kídí dém banaipayén, entertainmentpé kapé badpayén? Script odokké dok adkinma je no ngom ajjo:ko tuitionko la:biyéne? Ngo kinma édé je entertainmentpé kapé dialogue kídí dém addang, kapé script dém adlendang. Ngo kintoma je, ajjo:ko tuitionko la:bilang ne, moina do pass kotok ko BA bon na dé. Mani obo pana. Just no sekomto dobai se:m kindang. Aíké Mising. অ, তাতে আহি গ'লি কেলা। মই কৈছো নহয়, মই নিজৰ মিচিঙক কেলা দবাবলৈ ইয়াত অহা নাই। বাছ, সিহঁতক মই কেলা ৰ'ষ্ট কৰিছোহে কেলা লাওৰা। সিহঁতক মই দবা নাই নহয় কেলা। মই নিজৰ মিচিঙক দবা নাই নহয় কেলা, জাষ্ট ৰ'ষ্টহে কৰিছো কেলা। যদি ৰ'ষ্ট কৰাত ইমানেই কেলা আপত্তি আছে আপোনালোকক, তো মোৰ ভিডিঅ' নাচাবি। Muri mutor upor ekdomko subscribené duji mutor upor unsubscribe tok. ক্লাছ 7ত 10 বাৰ ফেইল হোৱা ল'ৰা, তোমাক মই কৈ দিছো যে তুমি যে এতিয়া মোৰ চেনেলটোক আনছাবস্ক্ৰাইব কৰা বুলি কৈছ নহয়, সেইটোকে দবোৱা বুলি কয়। ৰ'ষ্ট ভিডিঅ' বনোৱাবিলাক দবোৱা বুলি নকয় আৰু অপমান বুলি নকয়। Lubur okkosin kamang. Sigi sel mane ménpak pana Mising. Ménpak pana Mising re kam. আমাৰ মিচিঙত ইমানো কেলা অকৰা মানুহ নাই যে তোমালোকৰ কথাবিলাক শুনি কিলি মোক কেলা কিবা কিবি কৰিব বা লিগেল একশ্যন ল'ব পাৰিব। আৰু নোৱাৰেও, ডাইৰেক্ট কৈ দিছো, নোৱাৰে কেলা। কিহত কেলা লিগেল একশ্যন ল'ব হয় কেলা মোৰ ওপৰত কেলা? মই কি কেলা নিজৰ মিচিঙক অপমান কৰিছো নেকি? কৰা নাই নহয়। মই জাষ্ট ৰ'ষ্ট ভিডিঅ'হে বনাইছিলো আৰু এণ্টাৰটেইনমেণ্টহে কৰিছো, আপোনালোকক জনাই দিছো যে গানবিলাক কেনেকুৱা আছিলে, নহয় নেকি বন্ধুসকল? তো বন্ধুসকল, আজিৰ কাৰণে ইমানে। যদি ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে তেনেহ'লে লাইক কৰক, কমেণ্ট কৰক আৰু শ্বেয়াৰ কৰক। এই গৰু চোদাটো কেলা কি কি মোক কৈছে চবে জানিব লাগে, মক্কেলামি কেনেকা কৰিছে, নহয় নেকি বন্ধুসকল? আজিৰ কাৰণে বাই। আৰু একটা মোক ৰিপ্লাই দিছে বুলি শুনিছো, তাকো অকণমান দিব লাগে। তো বাই।